A baŋ meŋ keda kolankomawo la, a ka a bila jamaa ñe ka waa Yerusalemu. M baa, a suduña meŋ keda Betifase niŋ Betani la korokuru magbeŋ do, a ka a la karandeŋ moo fula keleya ka a fo wolu ñe ko, soo neŋ meŋ ye aŋ ñe, alu ye wa ye. Alu doŋ waati soo kono, alu di fali gbereŋ do sirineŋ tere ye, moo si maŋ yele meŋ kaŋ folo. Alu ye wo fuleŋ ka naa a di. Niŋ moo doo ka alu mañininka ko, alu ye a fuleŋ na muŋ do? Alu ye wo jaabi ko, faamaa le maakoo ye a la. M baa, wolu wada ka a tere kolu ye yoo a foda alu ñe ñaameŋ. Ka alu to falideŋ fuleŋ na, a tiilu ka alu mañininka ko, muŋ na alu ye falideŋ ñiŋ fuleŋ na? Alu ka a fo ko, faamaa le maakoo ye a la. Wo do, alu ka falideŋ taa ka waa a dii Isa ma, ka alu la faaniŋ nuŋ laa falideŋ kaŋ, ka Isa lasii wo kaŋ. A waatoo la, alu tere alu la yirikibaalu fenseŋ na silaa kaŋ a ñe. Alu suduñada korokuru la jiidiyaa do tumaa meŋ na, karandeŋ jamaa ka seewaa damina ka Alla tandoo, ka alu kaŋ nabo ka a sabu ke alu la kabakoo yeneŋ nu di, ka a fo ko, duubaa ye mansaa ñe, meŋ ye naa la faamaa too do. Here ye ke sankoloo do, aniŋ tandoli ye ke sankoloo do. Farisi doolu boda jamaa teema ka a fo a ñe ko, karammoo, i la karandennu makuma. A ka wolu jaabi ka a fo ko, n di a fo alu ñe ko niŋ wolu ka alu makuŋ, kabakurunnu di alu kaŋ nabo. A suduña waati ka soo ye, a kasida ka a fo ko, niŋ i tuŋ ka a loŋ meŋ ye i lawala here ma, koni a dooneŋ ne i ma. Baa, loŋ doo nato i ma, i julu di naa i kamma. Alu di silaa te i ñe, ka i lamini, ka i dogbere i faŋ bee fe, ka i dofara, ka i labe duuma, i niŋ i deŋ mennu ye i do. Alu te kaba keleŋ siineŋ to ñoŋ kaŋ i kono. Baa, i ma bomali tumaa loŋ. M baa, a donda bato bonbaa kono, ka julaalu gbeŋ ka labo. Ka a fo alu ñe ko, a sebeneŋ ko, n na boŋ di ke Alla tara boŋ di. Koni, alu bara a ke benkaninaalu falaŋ di. Wo ko, a tere moolu karanna loŋ loŋ bato bonbaa kono. Koni, sarakalasebaa kuntiilu niŋ sariya karamoolu niŋ jamaa ñamoolu tere a ñininna ka a faa. Koni, alu tuŋ maŋ a loŋ alu di meŋ ke, baa, a la kumaa dumaŋ tere jamaa ñe.